Chakojt uwijch'oktak. Inkojt tatab'ir ayan ani chakojt uwijch'oktak. Inkojt nujb'i taka e ajpakar, yi inkojt taka inte' ajcheyaj ut otot. Tiya' numuy e jam ixin uwarajse xe nujb'i taka e ajpakar, yi uyub'i tama uturer. Jax che: Tunor turu imb'uts takaren, yi ayan inte' urseyaj imb'uts xe ink'ani, xe k'axik intsats e jajar ajk'in ajk'in, twa' tunor e terarop utajwiop meyra ja'. Tama e nakpat ajk'inop ixin uwarajse e inkojt uwijch'ok, b'an ub'an uyub'i tamar uturer. Yi jax uyare: Matuk'a twa' inware, jax taka inte' urseyaj imb'uts, xe ajk'inop turik taka e takinar, tiya' matuk'a e jajar, tiya' eron e k'in, xe twa' e ut otot ataki, yi atunlan imb'uts. E tatab'ir ub'ijnu: Jay inkojt uyusre e jajar, yi inkojt e wark'in jam, chikanik tama e chakojtop inwajk'u niwurseyaj? Kanwar. Machi ache tunor xe uk'ajtiop, twa' iketpa imb'uts taka tunor e pak'ab'op intran twa' ache.